Assalamu alaikum, beero sijiro kaŋ a go ga kande araŋ se boŋ da kaanay yaŋ. Da araŋ ga fongu, iri na iri caw kaŋ iri te ga bisa ga, iri ne hantumize 25 no ga iri se. Hantumizey din ra, iri gonda masida yaŋ, iri gonda biirize yaŋ. Iri na masidayzey caw, iri na kanandey ci borey se. Iri na biirizey caw, iri na kanandey ci borey se. Sohõ, hunkuna, boŋ da ka kaŋ iri ga te, nga ti biirize waani-waani. Maana dumi-dumey kaŋ i ga hari care ga. Wo-ne, iri ma faham ga bay kaŋ biirize hinka no kaŋ i ga margu, i ma no tuuyaŋ folloŋ. Da iri sambu silmaŋ, na biirizo go no, nga nda ta biirizo, da i na i margu, nga no ga ti iri se inta. Da iri na sambu hala ga ka sohõ sanniize ra, iri ga du intanda, iri ga du intaasu. Da wo-din banda iri gonda inka, inkondo, inkuuru. Iri gonda inda, iri gonda inda, indaani, da induɲɲa. Iri gonda inga, inga nda ingorfu. Iri gonda inza, inzarfu. Iri gonda inja, injide, injeeri. Iri gonda neewo kwa. Ma hala ga ka sohõ ne, ka biirizo, nga nda wa biirizo, ngey no i margu ne, i ti iri se neewo kwa. Da iri na sanniiza, iri ga du kwaara. Ni di, a ga tilas iri ga no, iri ma sokoney wo te, kaŋ ga naŋ iri ciina, iri ma du ga hantum mate kaŋ a hima nd'a. Zama da iri mana sokoney wo te kulu, kwaara wo iri si hin ga hantum. Iri gonda kwaari, iri gonda kwaatu, duwa, iri gonda duwa, suwa, iri gonda suwa, ŋwa, iri gonda ŋwaari, ŋwaaray, iri gonda guwa, gwami, iri gonda yuwa, yuwa, iri gonda muwa, muwa. Hala hõ iri gonda biiri na masida, wala i ma ne biirize dogonantey. Yaadin ga ne biirize dogonantey ne, ngey boro hinka no. I si kala wa, nga nda ya. Da iri sambu zarma ciine hantumo ra, masida waani-waani hinka si care gana. Amma ciina hantumo gonda biirize hinka fooyaŋ kaŋ alwaati fooyaŋ masida goy no i ga te. Alwaati din ra, i ga i ce biiri na masida. Biirizey wo ngey ga ti wa, nga nda ya. Wo kaŋ iri ga ba iri ma ci borey se ne, wa nga nda ya, goy hinka no go i se. Han fooyaŋ biirize yaŋ no, han fooyaŋ mo masidayze yaŋ no. Wala i ma ne masida na biiri yaŋ no, wala i ma ne biirize dogonante yaŋ no. Neewo ciina ga biirize dogonante yaŋ no, wala i ma ne masida na biiri yaŋ no. Da araŋ ga fongu za waato kaŋ iri na masidayzey caw, iri na borey lakkaley candi, iri ne masidayze waani-waani hinka si care gana. Afa, biirize ihinkanta, masida na biiri no furo ihinkanta gurbo ra. Lakkal candiyaŋo din, nga no i ye ka tabbatandi neewo koyne hala ga ka sohõ. Da iri sambu neewo, silmaŋo ra, iri ne hawray. Iri di mate kaŋ i na hawray hantum nd'a, iri ne hala ga ka sohõ iri gonda ha biirizo, iri gonda a masidayzo, iri gonda u masidayzo. A ka ga saba nda lakkal candiyaŋo ra, iri ne masidayze waani-waani hinka si care gana. Biiri dogonante no ga furo ihinkanta nango ra. Nga no iri ga ba iri ma ci borey se ne. Yaadin ga iri ne hawray, araŋ di mate kaŋ no iri na haywa te nd'a, neewo kaŋ i kand'a ne, yaadin ga, u wo, wa no a ga bare ga te neewo. Nga no iri du neewo hawray. Yaadin ga boro kulu kaŋ na hawray hantum ya-cine, hatta yaŋ no bora te. Hantum hinkanta nga ti ihanna. Iri ma guna hala ga ka sohõ neewo, kawye. Ni di ya, hantum hinkanta nga ti ihanna, mate kaŋ iri na hantum nd'a, masida dogonante no furo ihinkanta nango ra. Ya-cine no kawye, ya-cine no i ga hantum nd'a. Day, iri daŋ hala ga ka sohõ day, hantumize hinkanta nga ti ihanna. Iri gonda kawra, hantumize hinkanta kawra nga ti ihanna. Daymi, hantumize hinkanta nga ti ihanna. I wo, ya no furo i wo nango ra. Iri gonda ne, hala ga ka sohõ masida da masida na biiri. Masida da masida na biiri. Yaadin ga masida na biirey, iri ne ihinka no ga iri se. Iri gonda wa, iri gonda ya. Yaadin ga da masida. A, nga ti masida. Wa, nga ti masida na biiro. Da i n'i margu, a ga iri no aw. Da iri na sanniize ra, iri gonda aw, iri gonda haw, iri gonda caw, iri gonda jaw, iri gonda garaw. Ow, iri gonda wow. Iw, iri gonda siw, tiw, da diw. Ew, iri gonda tew. I no iri ka a masidayzo nga nda masida na biiri dogonanta kaŋ se i ga ne ya. Yaadin ga da iri n'i daŋ care ga, a si iri no kala ay. Yaadin ga ne iri gonda bayray, iri gonda kay. Uy, iri gonda tuy, puy, diw, fuy. Iri gonda iw. Iri gonda iyya, iyye. Iri gonda eyya. Sanniize ra iri gonda borey, iri gonda cawkey. Amma ne iri ma bay kaŋ ey, waati kulu kaŋ iri di a, boobari seeda no a ga cabe. Ey, waati kulu kaŋ iri di a, sanniize banante no iri ga di a, nga mo a ga te kaŋ boobari seeda no a ga cabe. Da hala day manci a ga haro boobari no, kulu manci ey no i ga daŋ, ay no i ga daŋ. Maana iri ga ba iri ma ci borey se neewo, nangu kulu kaŋ ni di ey sanniize banante, kulu ni ma bay kaŋ boobari seeda no. Hala manci a ga boobari no, kulu i si di eyo. Manci eyo no ga ka, ayo no ga ka. Neewo, iri ga ba iri ma ci borey se da, fayanka kaŋ go da nda da hantumo do. Neewo, waati kulu kaŋ teerey wala maayey ga dabu ga dake care ga sanni sorro ra, kulu nda no boro ga hantum. Maana iri ga ba iri ma ci borey se no da sintina. Da sintina, kaŋ se iri ga ne nda, iri mana ne kala waati kulu kaŋ teera wala maayi no a ga dabandi care ga sanni sorro ra, kulu nda no boro ga hantum sanni sorra ra. Da iri sambu silmaŋ, danga a ga margu no, hari hinka no a ga margu. Da iri sambu silmaŋ, iri ne Kadi nda Balkisa go ga kakaw. Iri di a wala? Yaadin ga noodin nda no boro ga hantum. Amma alwaati kulu kaŋ teera gasandi, teera gasandi ga te sartu boŋ. Gasandiyaŋo ga te sartu boŋ, kulu da no boro ga hantum, wala mo boro ga hini ga hala daŋ da nango ra. Da hinkanta, iri ga ba iri ma ci borey se kaŋ waati kulu kaŋ iri di a, kulu iri ma bay kaŋ sartu boŋ no i n'a sambu. Waati kulu kaŋ sartu boŋ no i n'a sambu, annasaara wane condition, conditionnel boŋ no i daŋ, kulu woodin iri ga bay kaŋ da wone no iri ga hantum. Boro ga hin ga mo hala ga ka sohõ, ni ma du ga fayanka nda da nda, ni ma hala daŋ da nango ra. Hala day a gonda maana, kulu da hinkanta, nga no i ga daŋ sanni sorra ra. Iri ma sambu silmaŋ. Da ni si hini cawo, ni ma iri dogon. Iri ma hala daŋ a gurbi, iri ma di hala sanni sorra a ga te maana. Iri ne hala ni si hini cawo, ni ma iri dogon. Iri di a te maana. Yaadin ga, waati kulu kaŋ a te maana, kulu da woodin, nga no boro ga daŋ. Amma da iri ka beene sanni sorra do, nangu kaŋ iri daŋ Kadi nda Balkisa go ga kakaw, da iri na hala daŋ ihinka gama ra, da iri di a te maana, kulu woodin no iri ga daŋ. Iri ma si ga di. Iri ne Kadi hala Balkisa go ga kakaw. Ni di sanni sorra a sinda maana, yaadin ga nda nga no boro ga daŋ sintinay sanni sorra ra. Ihinkanta waati kaŋ sartu no i daŋ, nga no i ga da woodin daŋ. Iri di fayanka kaŋ go da hinka gama ra no. Waati kulu kaŋ iri ne sartu no, kulu da, da nga nda a, nga no i ga daŋ. Amma waati kulu kaŋ boro hinka no a ga margu, wala teere hinka no a ga margu, kulu nda no i ga daŋ. Yaadin ga iri hunkuna cawo, neewo no iri ga gaayi. Kala day Irkoy m'iri cabe hino, haniizo kaŋ go ga ka iri ma du hay kaŋ iri ga soola araŋ se hala ga ka sohõ.